Родители ночи, окончание. И Одӥг бӧлетын кык класслэн урокез мынэ. Пичи Пурга ёросысь Кечур гуртысь покчи классъёсты дышетонъя школа бадӟым ӧвӧл. Татын кык дышетӥсьёссы но 12 кузя пиналъёссы. Дышетскыны быгатысалзы тросгес, 19 нылпиос, но сизьымзэ анай-атайёссы Пичи Пурга но Норья школаосы нулло. Чакланъёс вань, нылпиос азьланяз эшшо но ӧжытгес луозы. Вуоно выль аре лыдӟим ми тазьы но, сизьым вроде должны лыктыны. Но учкиськом, может, со ньылез, может, лыктозы, а, считай, ӝыныез кошкозы мукет школаосы. А вуоно выль аръёсы учки мон, ньыль арез, кык нылпиен сяна ӧвӧл. Соин сэрен туэ ёрос администраци та школаез пытсаны дэмлаз. Нылпиослэн ичи лыдзы сяна, уго юрт туала куронъёсы но уг тупа. Татын ӧвӧл спортъя залзы. Пиналъёслэн физкультура урокъёссы коридорын ортчыло. Сиськон интызы но нимаз висъямын ӧвӧл. Кечурысь школа 1935-тӥ арын пуктэмын, пулэсь. Тупатон ужъёс но трос аръёс ӵоже ӧй вал ни. 68-тӥ арын капитальный ремонт вылэм. Собере 98-тӥ аръёсын липетсэ кӧня ке воштӥзы, одӥг палзэ гинэ. Больше номыр но каремын ӧвӧл, сыӵе пичиен гинэ. Асьмеос буяса, асьмеос кышъяса, весь кышъяно, весь кышъяно луэ, конечно. Ёрос администрациын пусъё, та школаез тупатыны трос коньдон висъяно луоз, пиналъёсты дышетонэз радъян но дуно усе. Обучение ребёнка там стоит у нас, стоимость обучения намного больше, чем в других школах. В гимназии она где-то у нас по 30-40 тысяч один ребёнок, а здесь вот 100 с чем-то получается. В разы как бы. Конечно. Ёрос кивалтӥсьёс дэмлало дышетскисьёсты нуллыны Пичи Пурга черкогуртэ. Со Кечур гуртысен 10 иськем пала луэ. Администрациын оскыто, дышетӥсьёс ужан интытэк уз кыле, ӵапак Пичи Пурга гимназиын вакансиос вань. Озьы ке но дышетӥсьёсын валче анай-атайёс но пумит луо. Ну, уг поты вал, чтоб медаз ворсалы, мед кельтозы. Потому что та нылпие бере ещё вань одӥг пичи нылпие. Мед татын дышетскысалыз лучше. Первый классэ секыт мукет школаын нуллыны. Кечур гуртын улӥсьёс та ужпумъя мылкыдзэс шараязы нимысьтыз кенешонын. Та юртэз ворсанъя ёрос кивалтӥсьёс гурт калыкен пумиськон ортчытӥзы. Улӥсьёс огкылысь пумит луэмзэс веразы. Мнение жителей учитывается, школа не закрывается, но в данном случае, конечно, да, будет тогда решаться вопрос, что делать с этим деревянным зданием, если мы не закроем школу. Деревянное здание 35-го года, всё-таки оно вызывает опасения. Будем делать, вернее, заключение о его состоянии техническом. Скорее всего, нам дадут заключение, что оно уже либо требует капитального ремонта, либо аварийное. Пытсалозы-а та школаез яке юртэз тупатозы но пиналъёс та гуртын ик дышетскозы, тодмо луоз гужем гинэ. Ёрос администрацилэн верамезъя, соку ужкагазъёс дась луыны кулэ. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».